Mic check, mic check. One, two, three, mic check. Mei fat ika, mei fat? Ai, ai. Iwe, oupwe ne omusano tipis meinisin. Usun en chon tetten a fen apasa, 2 minich. Nge tirou feino, pun ukuei ese kofit ngeniei ewe 2 minich. Usun oua fen nenneto, oua mo kureiei, mei fitu kinikinin kamo ika unungat. Emon arak, emon pa, emon pin. Ngang uputiw non Assumption Parish, iwe ngang ua pwan pupungei Tenapik me Holy Cross. Iwe, io nengin ika pwin mongeei, serafo, e fifitiei won ei esa seni nonnom tori ikenai. Ei esa, upwe chachapeti non ena phone, nonga mei tongeni ukukun 1 awa ika 2, less 30 minutes. Anuku kich meinisin, ika met? Iwe kinisou. Pwe oupwe pwan mei wewe, ei aien kapas eis, pwe ei afanafan mei ku ewe me fisu minit exact. Nge ina mo, upwe chok achocho ngeni, nge upwe pwan tirou won ewe achengicheng Parish Assumption, pwe e chok wor ekis miscommunication ina ren. Me unungat, ei afanafan, ngang ua wini kapet ngang mei monota ngeni. Nge usap nikitatiei, nge upwe ne fen omuchau unusen met ngang ua monota ngeni non ei ran ikenai. Iwe, kinisou ngeni ewe chon atetten. Ina pwan fan itach meinisin, upwe pwarata ach kinisou me mwareiti Kot ren manau, pochokun, tufich me kinamwe i a fang ngenikich, iei minne a tufich pwonueta ach ei ran ikenai. Kinisou, mwareiti Kot. Tirou feino, wor Sapat, ina pwin me mongeach, nge ai kaseion upwe tirou me feino napanap wor Sapat achengicheng Pisop Amando Samo, patere, tiken, katekista, minista, inach kewe fin Maria me Mercedes, pwin me mongeei, nouwis serafo, ami kana papa me mama, achengicheng chiechi serafo. Kapong non iten ach Samon Jises Kristus, ran annim ami meinisin. Ikenai a fis ei ran, ranin PARVOSS, non ach parish, Immaculate Heart of Mary non Toto. Ren atamatamen kokkot seni ach Vicariate non Chuuk me kopuno seni Sapat, His Excellency Bishop Amando Samo. Ei ran ikenai, ua pwapwa ai upwe tongeni apasa pwe ei ran ika fansoun mi ennetin auchea. Ikenai sia iochufengen ren chok ei popun mi menei, ika ach manauen achifoua non ach Samon Jises Kristus. Ika usap mwan, ina epwe non mid 90s, a uputiw ewe wawa ren ekiek ika kokkot, kuneien me peseien ruemon aterepi ren Chief Justice Kamino Okech me former Senator Lambert Nokopwe. Iei popun mei auchean sia tongeni chiechi fengen non ei nenian. Ina minne sia eita ngeni ach chiechi fengen ikenai pwe ranin PARVOSS. PARVOSS, ei fos esap ennetin fosun fonuach Chuuk, pwe fosun Merika. Ion neich esinei wewen ei fos PARVOSS? Iwe, mesen P a stand for priest, mesen A a stand for and, mesen R a stand for religious, mesen VO a stand for vocational, mesen S a stand for service, oruwefoun mesen S a stand for society. Priest and Religious Vocational Service Society. Iei wewen chok ei fos PARVOSS. Iwe wewen sipwe tonong non auchean ach sia chufengen, upwe tingor fiti ai fairo napanap, ach sipwe pwarano, ach sipwe osufon me kinisou napanap ngeni ekkewe ruemon at the ready ika founder of PARVOSS, ren ei full round of applause. Sia su. Ach itenapen mong non ei 2019 a apasa, sipwe iotek ngeni ewe Samon Nurun Ras pwe epwe tinato noun chon angang ngeni ach ei watten ras, pun chon angang mi chochon kukkun. Pwe sefaniti, sipwe iotek ngeni ewe Samon Nurun Ras pwe epwe tinato noun chon angang ngeni ach ei watten ras, pun chon angang mi chochon kukkun. Mei fokkun ennet met non ach ei itenapen mong. Kich sia ennet weweiti me sinei pwe iotek ach kapas ngeni Kot. Iei popun a fokkun murinno ach sipwe manaueni iotek ngeni ach Samon iteiten fansoun meinisin. Nge kich sipwe pwan chechemeni me nuku pwe ese fokkun wor och mettoch esap tawe ren ach ei Samon mi awesome o akkamwara non futuk me ngun. Iwe Asuncion, met ewe ruemon ei tekis? Non Asuncion, an ei tekis ewe rae, kopwe tingor, kopwe angei, kopwe kutta, kopwe kuna, kopwe fichifich, epwe suk. Iwe ennetin, non ei tekis a pwan pwisin affat non ena Samon fos a mak non puken Matiu, sopwun 7, wokisin 7 ngeni 8, a apasa, oupwe tingor, oupwe angei, oupwe kutta, oupwe kuna, oupwe fichifich, iwe ewe Asam epwe suk ngenikemi. Pun ion mi tingor epwe angei, are emon epwe kutta epwe kuna, o ewe Asam epwe suk ngeni ion mi fichifich. Mwa met, me kurufatafatan me amwararen ena Samon fos ngenikich ikenai, ika met, Asuncion? Iwe met sipwe ne pwan ani kunnetik ika nongonong pin? Nge iei mi pwan pwisin affat non an fos pwe sipwe iotek ngeni ewe Samon Nurun Ras ren ach sipwe tingor pwe sipwe angei, ach sipwe kutta pwe sipwe kuna, ach sipwe fichifich pwe epwe suk ngenikich ewe Asam. Ra fokkun feioch chokkewe ir mi anneasochis ngeni ouren ren seni ach Samon. Fanapi, ifa we non serafo unus we ei tekis? Asuncion, ai we sinei? Kinisou Asuncion. Ei tekis non serafo unus a wene ngeniei, ewe pwan chocho ngeni met e pira. Ei itenap ewe rae, ua mochen tapweno mwirum nge. Ua mochen tapweno mwirum nge. Mei ennet nge ei itenap iwe fan itach meinisin, nge inach mwichipich a pwan mochen epwe fengen ngenikich serafo ikenai. Non ikenai ei itenap, iwe upwe tongeni awewe ngeniei, ngeni nge ita ururun emon epwe uta ika fetan nge met chiwen chok mommottono ika mochiti chok ngeni ami. Upwe pwan tongeni pwisin awewe ngeniei pwe fan ekkoch ita upwe kan nonno ken ei sossor, kunok 6 ren angang, kunok 7, nge ika met chiwen chok mochen sopweno kinamwe me chouchou ewe mochen monu. Iwe use tongeni upwe pwata ika upwe fefetan. Me rei, ei itenap ewe chok epwe sinei met na en me ngang, en petikich ach sisap tongeni pwata, mokutono ach sipwe tapweno mwirin. Non ach pukepin, seni puken Genesis ngeni puken Pwarata, a fata usun met Kot a mochen ngenikich aramas, ren met sipwe fori me met sisap fori. Mei wor popun me auchean an Kot mochen pwe sipwe sinei met i a mochen ngenikich, pwe iei eperen a tongeikich, ese mochen sipwe kuna sopwongaw. A wor ei puk non kinikinin ach pukepin, ua mochen upwe sotuni me poraus won. Ei puk ewe puken Ipru. Ei chon makkei puken Ipru a makkei ngeni ekkewe chon Israel non ewe fansoun. Ikenai, ei chon makkei puk a pwan makkei ngenikich meinisin. Unungat sokkun aramas ewe chon makkei ewe puk a mak ngeni. Ewe mwich, ekkewe ra rong ewe kapasen Kot o ra nuku met ra rong, iwe ra poputa ne manaueni. Oruan kumien aramas, ekkewe ir mei rong ewe kapasen Kot, ra nuku, nge ra chiwen mochen repwe komochuno met kewe ra men fofori pwe ra ekieki nge ar pwapwa, tufich me kinamwe. Unungat mwichen aramas, ekkewe sokkun aramas ra rong ewe kapasen Kot, nge rese pwisin mochen ar repwe etiwa pwe rese fokkun nuku. Iwe, a pwan iei usun rech ikenai, sia chok pwan usun ekkewe chon Israel. A wor neich mei rong ewe kapasen Kot, iwe a nuku me manaueni. A pwan wor fitemon, iwe a rong ei kapasen Kot, nge esamo mochen epwe fangeta ika nikitano ekkewe pwapwa me mochen mi feito seni ei fonufan. Osupwang, meta, mei pwan wor neich mei rong kapasen Kot, nge ese pwisin mochen epwe etiwa me nuku. Iwe met ua kon aucheani me non kinikinin ei mwichen aramas? Ir ekkewe ra fen rong, ra fen kuna, ra pwan mefi usun feiochun ewe kapasen Kot, nge ra chiwen komochuno chok pwapwan ei fonu. Ra fori non ukukun 40 ier non ewe fonupon, nge ra sotuni. Ach ei nesen ikenai a kapas usun ewe puken Finata ren emon me emon kich. Non ei fonufan a suk ngenikich chommong chommong choice me finata sipwe finata non manauach. Ewe chok pwisin en ka finata meni angang kopwe angang non, pwan pwisin en ka finata io kopwe famini ngeni, ka pwan finata meni fonu kopwe winipasi ie, me ka pwan finata meni sukun kopwe sukun non. Pwan iei chok usun ren manauen, manauen ngunuch emon me emon. Kich sia pwisin finata ia ngunuch kopwe winipasi ie non ewe fansoun soponon. Pwan pwisin finiach ika sipwe tapweno mwirin, ika sipwe chok nonnom non ewe winikia kich mi chiwen mochuttam non. Nge ei choice ach sipwe finata. Nge nesoponon a wisen Kot an epwe ngenikich nesoponon met sia finata me ikenai. Ngang use sinei, use sinei kemi. Nge ennetin ngang won unungat pet, ua wesewesen mwa me wekik ren kuru fatafatan me wewen chun me kinamwen ena Samon kapasen emirit ngenikich ikenai. Amo pwe epwe ngang, en, kich monson sipwe rong o iseis non ngasangasach pwe epwe fis pwe me mamarita ach achifoua me ach mwichipinin Katolik non pwenin fonufan. Ua wesewesen nuku pwe ika kich meinisin sipwe manaueni iotek non fansoun ese nea ngeni Samach ei Samon Kraist fan iten watten ewe osupwangen chon angang non ach ei rest, ennetin epwe fakkun chommongono chon angang non. Iei popun upwe tingor fiti ai sufon me feino, pwan chipuk, ach sipwe iotek ngeni ach chon nemenem an epwe fang ngenikich nipwakoch non tingor, kutta, me fichifich. You make the choice, but God decides the consequences. Kinisou chapur.